Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд Түглҗихнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Таңһчар үүлддг Росгвардин заллтын һардачнрла болн көдләчнрлә харһҗ, өөрдҗ йовх Келн улсин гвардин цергә профессиональн өдрлә йөрәв. Федеральн церглт долан җил хооран бүрдәгдсмн. Тер цагас авн орн-нутгин Президентин тәвсн даалһвриг сәәнәр күцәҗ йовна. Ода бидн амр биш цагла бәәнәвидн. Тиигәд маднд негдх кергтә. Күн болһнд Төрскән харсачнрин нерн өөдән чинртә. Цуг эн тоолвр мана келн улсин болн Әрәсән тууҗд бәәнә. Кесг гвардейцнр ода һартан бу авч Донбасст даалһвр күцәҗ йовна гиҗ Бату Хасиков келҗ, эврә кеҗәх кергән сәәнәр кетн. Дәәлдҗ йовх улсин төлә зальврх кергтә гиҗ келв. Му цагла Әрәсән әмтн негдҗ, ямаран чигн зовлңгиг дааҗ, дәәсән диилҗ йовсмн. Өдгә цагт әмтнә ухан негн. Дәәнәс зулҗ Әрәсәһүр ирсн улст бидн дөң күргҗәнәвидн. Иим арһ бидн кезә чигн олхвидн гиҗ Таңһчин Толһачин үгән өгчәхән региона толһач темдглв. Федерацин Совет Донбасст болҗах шишлң операцд орлцҗах цергчнрт дәәнә үүлдврин ветеранмуд гиҗ тоолх зака батлв. Эдн шаңһас дөң авхин тускар бас келв. 2022-гч җил Элстд ясгдх олна һазр йилһгдв. Олна комиссин сүүрт урдаснь кесн суңһврин аш диглгдв. Цуг эдн келн улсин балһснд сән таал тогталһна төсвәр 2022-гч җил ясгдхмн. Сүл девсңд һурвн бәәрн, эннь Баатрмудын аллей, «Родина» сойлын цутхлңгин өөр бәәх талвң болн сквер орв. Сүл дууһан өгх цаг 2022-гч җилин мөрн сарин 15-ас авн хөн сарин 30 күртл давхмн. Энүнә ашар ирх җил ясврт орх бәәрн эн һурвн ормас шүүҗ авгдхмн. Дууһан электронн эв-арһар негдсн федеральн онлайн платформд өгч болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Нарт делкән наадна орчлңгин хальмг әңг зурлһна онлайн школын бүрдәһәч Аркадий Муниев хальмг улсин Цаһан Сар байрт нерәдгдсн төсвин тускар келв. Виртуальн аһуд орсн болн хальмг келәр кесн наадд бәәнә. Энүгәр дамҗад келн улсин авъясин болн авг-бәрцин тускар медҗ болҗана. Цуг терүг босххин төлә бидн һанцхн мана ода тер хальмг келн өргҗлтин төвин күчн-чидл күршго, бидн цуг хальмг келтә, хальмг эврәннь сойлдан, келндән, эврәннь төрскн таңһчдан хәәртә болҗах, хару болҗах улсиг хураһад авч, эн керг-үүлсиг даяр бүгдәрн оларн килңтҗ босад кех саната бәәнәвидн. Эннь болхла ода мини ода энд ирҗ кеҗәх, тәвҗәх тиим нег һол ухан-санан, һол сурлһу, үүрлһ болҗана. Дәкәд болхла ода бидн эврәннь ода тер ик көдлмшән эклҗ, шин җиләс эклҗ кеҗәсн ода һурвхн сар болсн бәәнә. Тер бийнь бидн ода эн көдлмшин ашин тускар бас онц келх саната бәәнәвидн. Эн наадна бүрдәһәч негнь Элстин олн янзта гимназин 10-гч классин сурһульч Вадим Тюмбеев. Хальмг кел делгрүллһнә төвин директор Геннадий Корнеев хальмг келнә цифровизац кеҗәх көдлмшин тускар келв. Тер дунд хуучн хальмг тод бичгин 11 компьютерн үзгин тускар келв. Өдгә цагт 11 өөдән чинртә векторн үзгмүд бүрдәгдв. Энүнлә ил таньлдх болҗана. Зурад тод бичгин электронн кевәр меддг арһ күцәҗ, хальмг урн үгин зөөриг хадһллһна тускар зәңглв. Бидн ода эн җиләс эклҗ мана хальмг келиг интернетд орулҗ, мана хальмг келиг күн болһнд дөкм, амрхн олгдх келн болһх саната бәәнәвидн. Түүнд болхла дала көдлмш күцәх кергтә. Хамгин түрүнд болхла түүнд һол керг гиҗәсн юмн. Эннь болхла ода электронный корпус калмыцкого языка эс гиҗ ода тооцлурин, ода хальмг келнә саң гиҗ тиим юм кех кергтә. Түүнднь болхла тод бичгәр бичәтә, урд мана өвкнр бичсн цуг ном-судрмудыг, цуг тер кезәнә бичсн тууҗ, түүк, тууль, үлгүр, домг, цуг юмиг орулх кергтә болҗана. Түүнд бидн ода көдлмшән эклҗ кеҗәнәвидн. Хөөннь би хойр-һурвн амн үг түүнә тускар онц келәд өгнәв. Дәкәд болхла ода мана бас онц кеҗәх керг-үүл, мана дорас өсч йовх баһчудыг эрк биш хальмг келндән орулхин төлә өдгә цагин аргсиг, тер арг-зарчмиг ашглҗ, керглҗ, көдлмштән орулҗ, мана келәр цуг ода эн баһ наста күүкдиг келнд соньмсулх керг-үүл. Түүнд болхла мадн бас тиим ик көдлмш кеһәд авсн бәәнәвидн, үүнә тускар бас хөөннь бидн келәд өгхм. Хөөннь болхла бас ода Яндекс орчулач гидг юмн бәәнә. Яндекс орчулач гисн ода бидн цуһар меднәвидн, орс келнәс англь келнд, франц келнд, аль зәрм келнд, аль санаһар болвчн мадн иигәд орчулҗ чадҗанавидн үзгәр. Мадн болхла ода хальмг келнәс талдан келмүдт, бас ода орс келнәс, англь келнәс чигн хальмг келнд орчулгч тиим юм кех саната бәәнәвидн. Эн ик көдлмш, дааврта көдлмш. Тернь болхла ода тиим нег юһинь болх ода күч-чидлән әрвллго орулх нег җилә юмн биш, кедн-кедн җилә ик тиим ут хуһцата көдлмш болҗана. Экономикин халхар арһ баһрулҗах бәәдл тогтсн учрар Хальмгт дотр туризм делгрҗәнә. Мана таңһчд бәәрн әмтиг болн гиичнриг соньмсулх һазр бәәнә. Энүнд Иҗлин көвәд бәәх амрлһна туристическ баз, тууҗта болн олниг соньмсулдг һазрмуд орна. Амрх әмтн оошк нуурур, уласн моднур болн нань чигн темдгтә һазрт одҗ чадҗана. Туристнр хальмг улсин хотар, хаврар цецгәрлдг бамб цецгүдәр, маңхан элсәр болн мөр унх арһар соньмсна. 2022-гч җилин моһа сарин 25-ла Пальмовин нертә келн-улсин музей тогтад 101 җил болҗана. 100 җил хооран шин тогтсн баахн советин йосна зәрлгәр бүрдәгдсн музей таңһчин болн орн-нутгин зөөр гиҗ тоолгдна. Музей цаг давҗ интернет аһуд көдлҗ, эн цага виртуальн төсвс кеҗ, грантмудт орлцҗ, интерактивн болн хуучн кевәр керг-үүлдврмүд давулна. Музейин өдр сойлын көдләчнрин өдрлә эн җил харһҗана. Тиигәд учрежденин көдләчнр ирх улст белг кеҗәнә. Моһа сарин 25-ла музейд мөңгн угаһар орҗ болҗана. Элст балһснд Капиевин нертә Лакск көгҗмин драматическ театр ирҗ, эврә үүдәлтлә әмт таньлдулв. Үүдәгч коллектив Хальмг государственн филармонин тәәз деер Шекспирин «Укрощение строптивой» наад үзүлв. Цуг нарт-делкәд наадна сән гисн үлгүр болсн үүдәвр тавн әңгәс тогтна. Наадн 1592-гч җил бичгдсмн. Эн нааднд болҗах тоот эн өдр чигн соньн. Наадна режиссер, Ар Осетин болн Кабардино-Балкарин ачта артист Гиви Валиевин келсәр, наадыг театр олн фестивальмудт үзүлсмн. Энүг хәләсн улс өөдән үнлсмн. Хальмгт артистнриг яһҗ тоосна тускар гиичнр эврән келв. Таңһчин драмин болн шог наадна театр болн Лакск театр дунд дамшлтарн хувалцлһна хәрлцән Әрәсән келн-улсин зөөрин җилин зураһар давҗана. Мана таңһчур артистнр хойрдад ирв. Мөрн сарла таңһчин драмин болн шог наадна театр Дагестанур гастрольд одхмн. Баһ Дөрвдә районд экобоксин то икдҗәнә. Удл уга шишлң контейнермүд Плодовитое, Ханата, Ик Бухс, Хончнур селәдт тәвгдхмн. Немр экобоксмуд Тундутово болн Баһ Дөрвд селәдт углгдхмн. Модульн экоконтейнермүдт мөңгн уста герл, хуучн батарейкуд хурахмн. Иим контейнермүдиг бәәрн хазна мөңгәр Баһ Дөрвдә муниципальн эдл-аху делгрүллһнә зураһар РМО күцәҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.